Allora, ma io non sapevo che non andava a dire.